Monsotre blite ngäbere kote utri. Mä kä ño? Mä kä ño ngäbere? Mä kä tärä ngäbere ya? Mä kä ngäbere Chicho. Amne mä meri? Mä kä ño suliare? Mä kä Mimi. Mä kä ño ngäbere? Mimi ya? A suliare mä kä ño? Marcela Ábrego. Marcela Ábrego. A mä chi? Jaji. Mori? Mä kä ño ngäbere? Jaji. Jaji. A suliare? Leonel Ábrego. Leonel, mun tä ja tötike ya? Kwela te mun ja tötike tärä okwäte amne, kukwe driere ngäbere mäi ya, kukwe driere suliare? Kukwe driere suliare. Suliare, ngäbere. Kukwe ngäbere ye tika gare mäi ya? Ñaka. Ñakare. Suliare tika gare mäi ya? Ani näin contare ngäbere ye, krati krobu ye gare mäi ya? Krati, krobu, kromä, kräti. Ya ire gare mäi ya? Ye ni ni hago bor. Akwa a mä? Rato. Ya, inglés gare mäi ya? Ñakare. Ñakare mäi ya? Kwati kwati. Mete mete gare mäi ya? Thank you. Thank you. Aune suliare blita gare kwin? Gracias. Suliare. Sí, mándale saludo a, no le va saludo un toro guate, cobra de tango, Rodri. Hola niere. Hola. Bueno, aquí compartiendo con los niños de la comunidad de Sabanita. Monsotre blite kwin ngäbere, monsotre tätre ja tötike nüne Piedra Roja ya? Jänri. Jätainte. Ye corregimiento Jätainte. Así que, señores, directamente desde Sabanita compartiendo con un poco de los niños acá. Chao.